ଓମ୍ ସାଇରାମ୍। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ସାଇ ବାବାର ଉଦ୍ୟାପନର ଭିଡିଓ ଏ, ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ମୋର୍ ଲାଷ୍ଟ ପାଲି ଥିସି। ବେଲେ ମୁଇଁ ସବୁ ସଜାସଜି କରିଦେସି। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ 2:30 ବଜେନୁ ଉଠି ପଡ଼ିଥିସି, କାଁଯେ କି ଟାଇମ୍ ହେବା କି ନି ହୁଏ ବୋଲି, ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଜଲ୍ଦି କରି ଉଠି ପଡ଼ିଥିସି। ଆଉ ଏନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ମୁଇଁ କଲସ୍ର ହେନେ ଆମ୍ ପତର୍ ଥିସି, ହେଟାକେ ଅଲଗେଇ ଦେସି। ଆଉ ପାଏନ୍ଟା ଟିକେ ମୁଇଁ କମ୍ ଦେଖ୍ସି, ବେଲେ ଏନେକା ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ଢାଲି ଦେସି। ଆଉ ପାଏନ୍ ଢାଲ୍ଲା ବେଲେ ଆପଣମାନେ କିନି ଓମ୍ ଶ୍ରୀ ଗଣେଶାୟ ନମଃ, ସାଇ ବାବାର ବି ଆପଣମାନେ ନାଁ ଧରବେ। ଆଉ ଏନେ ମୁଇଁ ତିନ୍ ଥର୍ ପାଏନ୍ ଢାଲି ଦେସି। ଆଉ ପାଏନ୍ ଢାଲି ସାର୍ସି କି ଯେନ୍ ଆମ୍ ପତର୍ ମୁଇଁ ନୂଆଟା ଆନିଥିସି, ହେଟା ମୁଇଁ ରଖିଦେସି, ଯେନ୍ଥିକି ଚନ୍ଦନ୍, ସିନ୍ଦୁର୍, ତିଲକ୍ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଲଗେଇ କରି ମୁଇଁ ଏନେକା କଲସ୍କେ ରଖିଦେଲି। ଇନେ ମୁଇଁ ପଞ୍ଚାମୃତ ବାଗିରଟା ଗୁଟେ ତିଆରି କରିଥିସି, ଯେନ୍ଟାକି ଗଣେଶ ବାବା ଲାଗି ଆଉ ସାଇ ବାବା ଲାଗି। ବେଲେ ଏନେ ମୁଇଁ ଗଣେଶ ବାବାକେ ପହେଲା ପଞ୍ଚାମୃତ ବାଗି ଥି ହେଥି ମୁଇଁ ପୁରା ଗଧେଇ ଦେସି। ତାପରେ ଗୁଟେ ଗଙ୍ଗାଜଲ୍ ପାଏନ୍ ଥିସି, ସେଥି ସଫା ପାଏନ୍ରେ ମୁଇଁ ଗଧେଇ ଦେସି। ଆଉ କପଡ଼ାରେ ପୁଛି କରି ଗଣେଶ ବାବାକେ ହେନେ ରଖିଦେସି। ଆଉ ଏନେ ଆମର୍ ସାଇ ବାବାକେ ବି ଆନି ଆଏସି, ଆଉ ତାକର୍ ବି ଏନେ ଚନ୍ଦନ୍, ସିନ୍ଦୁର୍ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଲାଗିଥିସି, ବେଲେ ଭଲ୍ ଭାବେ ସଫା କରି କରି ଗଙ୍ଗାଜଲ୍ ପାଏନ୍ରେ ଗଧେଇ କରି ମୁଇଁ ପୁଛି ପୁଛା କରି ସାଇ ବାବାକେ ଆମର୍ କପଡ଼ା ଯେନ୍ ମୁଇଁ ବନେଇଥିସି, ହେଟା ମୁଇଁ ପିନ୍ଧେଇ ଦେସି। ତାପରେ ଯାଇକରି କଲସ୍ର ଆଗ୍ଦି ଯେନ୍ ମୁଇଁ ପାନ୍ ପତର୍ ଆଉ ଯେନ୍ ସୁପାରୀଟା ଆନିଥିସି, ସେଟା ମୁଇଁ କଲସ୍ର ଆଗ୍ଦି ରଖିଦେସି। ଆଉ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ମୁଇଁ ଟିକା ମଖାବାରଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରସି। ପହେଲା ମୁଇଁ କଲସ୍ନେ ମଖାବାରଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରସି, ତାପରେ ଆମର୍ ଗଣେଶ ବାବାକେ ମଖେଇ ଦେସି, ତାପରେ ଯାଇକରି ସାଇ ବାବାକେ ମଖେଇ ଦେସି। ଆଉ ଯେନ୍ ଯନ୍ତ୍ର ଥିସି, ଆପଣମାନେ ଯନ୍ତ୍ରରେ ବି ମଖାବାରଟା ଭୁଲବେନି। ବେଲେ ଏନେ ମୁଇଁ ଯନ୍ତ୍ରରେ ବି ମଖେଇଦେଲି, ତାପରେ ଯାଇକରି ବହିରେ ମଖେଇଦେଲି। ଆଉ ଯେନ୍ ପାନ୍ ପତର୍ ଆଉ ଯେନ୍ ସୁପାରୀଟା ରଖିଥିଲି, ସେଥି ବି ମୁଇଁ ଚନ୍ଦନ୍ ତିଲକ୍ ମଖେଇଦେଲି। ଆଉ ଯେନ୍ ମୁଇଁ ବହି ଉଦ୍ୟାପନ ଲାଗି ପାଞ୍ଚଟା ଯେନ୍ ବହି ଆନିଥିସି, ହେ ବହି ମାନକେ ବି ମୁଇଁ ସିନ୍ଦୁର୍ ସବୁ ରଖିକରି ଲଗେଇଦେଲି। ଆଉ ଏନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ମୋର୍ ଅଖଣ୍ଡ ଦୀପ ଜାଲବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ପହେଲା ଅଖଣ୍ଡ ଦୀପ ଜାଲି ପକାସି। ଆଉ ତାପରେ ଯାଇକରି ଯେନ୍ ଚାରିଟା ଦୀପ ଯେନ୍ ଜାଲବାର୍ ଥିସି, ଚାରିଟା ଟାଇମ୍ ଯେନ୍ ଜାଲବାର୍ ଥିସି, ବେଲେ ହେ ଦୀପକେ ତାପରେ ମୁଇଁ ଜାଲି ଦେସି। ଆଉ ତାପରେ ଧୂପ୍ ଖାଡ଼ିଟା ମୁଇଁ ଟିକେ ପଛେ ଜାଲବି ଭାବସି। ଇନେ ପହେଲା ଫୁଲ୍ ଫୁଲା ମଖେଇ ଦେସି, କଲସ୍ରେ ମଖେଇ ଦେସି, ଗଣେଶ ବାବାକେ ମଖେଇ ଦେସି, ଆଉ ଇନେ ସାଇ ବାବାକେ ମଖେଇ ଦେସି। ସାଇ ବାବା ଲାଗି ଗୁଲାପ ଫୁଲ୍ଟେ ବି ମୁଇଁ ଆନିଥିଲି। श्री शिरडी वासाय विद्महे सच्चिदानन्दाय धीमहि तन्नो साई प्रचोदयात्। ଯେନ୍ ମନ୍ତ୍ରଟା ପଢ଼ଲି, ହେଟା ଗାୟତ୍ରୀ ମନ୍ତ୍ର ଥିଲା, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣମାନେ ପୂଜା କରବାର୍ ଆଘନୁ ଆଠ୍ ଥର୍ ଗାୟତ୍ରୀ ମନ୍ତ୍ରକେ ପଢ଼ିଦେବେ। ତାପରେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ଧୂପ୍ ଗୁଗୁଲ୍ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଦେଇ ସାରଲି କି ଇନେ ଭୋଗ୍ ଛଡ଼େଇ ଦଉଥିସି, ଯେନ୍ଥିକି କଦେଲ୍, ନଡ଼ିଆ, ଅଙ୍ଗୁର୍, ସପୁରୀ ପଣସ୍ ଥିସି। ଆଉ ଆପଣମାନେ କିନି ଲାଷ୍ଟ ପାଲି ଦିନ ନଡ଼ିଆ ଗୁଟେ ଫଟାବାର୍କେ ଭୁଲବେନି। ବେଲେ ଏନେ ମୁଇଁ ଗଣେଶ ବାବାକେ ପହେଲା ଭୋଗ୍ ଛଡ଼େଇ ଦେସି, ତାପରେ ଯାଇକରି ସାଇ ବାବାକେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଭୋଗ୍ ଦେଇଦେସି, ନଡ଼ିଆ, କଦେଲ୍ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ବାବାକେ ଦେଇଦେସି। ତାପରେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ବହି ପଢ଼ବାର୍ ଥି ଯେନ୍ ସାଇ ବାବାଙ୍କର ଭୋଗ୍ ଲଗାବାର୍ ଯେନ୍ ବହି ପଢ଼ବାର୍ ଟିକେ ଥିସି, ହେଟା ମୁଇଁ ପଢ଼ିକରି ତାପରେ ଯାଇକରି ଏନେ ଆଲତି ଦେଇ ଦଉଥିସି, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରବେ। ଆଲତି ଦେଇ ସାରସି କି ମୁଇଁ କାକଟ ଆଲତି ପଢ଼ବାରଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେସି। ଆଉ କାକଟ ଆଲତିଟା କିନି ଆପଣମାନେ 5 ବଜା ଭିତରେ ସାରିଦେଲେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଏ। ଇନେ ମୁଇଁ 5 ବଜା ଭିତରେ କାକଟ ଆଲତିଟା ସାରିଦେଲି। ଆଉ ଏନେକା ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ମୋର୍ ସାଇ ବାବା ଆଉ ଗଣେଶ ବାବା କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛନ୍ ଯେ। ଆଉ ମୋର୍ ମା ଆଉ ମୁଇଁ କରି ତାପରେ ବାହାରି ଗଲୁ ମନ୍ଦିର୍ ନିକେ। ଲାଷ୍ଟ ପାଲି ଦିନ ମନ୍ଦିର୍ ଗଲେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଏ, ବେଲେ ଇଟା ଆମେ ମନ୍ଦିର୍ ପଲେଇ ଆସିଥିଲୁ। ଆଉ ମନ୍ଦିର୍ରେ କିନି ଗୁଟେ ବି ଲୋକ୍ ନି ଥେ, କାଁଯେ କି ଆମେ ଟିକେ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ପଲେଇ ଯାଇଥିଲୁ। ପୂଜାଟା ହେଇପାରବା ନି ହେବା ଜଲ୍ଦି ବୋଲି ମୁଇଁ ଜଲ୍ଦି ପଲେଇ ଯାଇଥିଲି। ଏନେ ମୋର୍ ମା ପହେଲା ଦୀପ୍ ଜାଲି ଦେସନ୍, ତାପରେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ଦୀପ୍ ଜାଲି ଦେସି। ଏନେ ମୁଇଁ ଦୀପ୍ ଜାଲିକରି ବାବାନେ ମୋର୍ ସବୁ ଗୁହାରି କରିଦେସି। ଆଉ ଭିତରେକା କିନି ଦୀପ୍ ଜାଲନ୍ ନି, ବେଲେ ଇନେ ବାହାରେକା ସବେ ଦୀପ୍ ଜାଲିକରି ଯିସନ୍, ଦୀପ୍ ଧୂପ୍ ଖାଡ଼ି। ବେଲେ ଏନେ ଜାଲିକରି ଆମେ ପଲେଇ ଗଲୁ ମନ୍ଦିର୍ ଭିତରକେ। ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମନ୍ଦିର୍ନେ କେହେ କେହେ ନିନ, କାଁଯେ କି ଆମେ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ପଲେଇ ଯାଇଥିଲୁ ହେଥିଲାଗି ବୋଲି। ଆଉ ମୋର୍ ବାବା ଦେଖ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛନ୍ ଯେ। ବାବା ଲାଗି ବି ଏନେକା ମୁଇଁ ଆନି ଯାଇଥିସି ଫୁଲ୍। ଇନେକା ମୁଇଁ ସାଷ୍ଟାଙ୍ଗ ଦଣ୍ଡବତ ପ୍ରଣାମ କଲି ଇନେ ସାଇ ବାବାନେ। ଆଉ ଲାଷ୍ଟ ପାଲି ଦିନ ପ୍ରଣାମ କଲେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଏ, ସବୁବେଲେ ପ୍ରଣାମ କଲେ ବି ଭଲ୍ ଏ। ବେଲେ ଏଟା ମୁଇଁ ମନ୍ଦିର୍ ଯାଇଥିଲି ବେଲେ ପ୍ରଣାମ କରିଦେସି। ତାପରେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ଏନେକା ଗାଏ ଆଉ କୁକୁର୍ ଲାଗି ନେଇଥିସି, ବେଲେ କୁକୁର୍ ଲାଗି ତ ଇନେ ମୁଇଁ ବିସ୍କୁଟ୍ ନେଇଯାଇଥିସି, ବେଲେ ତାହାକୁ ଦେଇଦେସି। ତାପରେ ଯାଇକରି ଇନେ ଗାଏ ମାନକେ ଦେଇଦେସି। ଆଉ ଏଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, 11 ବଜେର ଏଟା ଭିଡିଓ ଏ, ଯେନ୍ଟାକି ମୁଇଁ ଇଟା ସବୁ ଜିନିଷ୍ କରିଥିସି। ଆଉ ବାବା ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଥର ଚକୋଲେଟ୍ ଆଉ ମିଠା ବି ଆନି ଦେଇଥିସି। ବେଲେ ଏନେକା ମୁଇଁ ପହେଲା ପୂଜା କରିଦେସି, ଦୀପ୍ ଦେଇଦେସି, ତାପରେ ଧୂପ୍ ଖାଡ଼ି ଦେଇଦେସି, ତାପରେ ଧୂପ୍ ଗୁଗୁଲ୍ ଦେଇଦେସି। ହେଟା ଦେଇ ସାରସି କି ତାପରେ ଯାଇକରି ଇନେ ମୁଇଁ ଗଣେଶ ବାବା ଲାଗି ପହେଲା ଭୋଗ୍ ଛଡ଼େଇଦେଲି, ତାପରେ ଆମର୍ ସାଇ ବାବା ଲାଗି ବି ଭୋଗ୍ ଛଡ଼େଇଦେଲି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ବି ହେନ୍ତା ହିଁ କରବେ। ବେଲେ ଇନେ ମୁଇଁ ଗଣେଶ ବାବା ଲାଗି ଭାତ୍, ଦାଏଲ୍, ଆମର୍ ପୁଡ଼ି, ସବୁ ଜିନିଷ୍ ମୁଇଁ ଟିକେ ଟିକେ କରି ବାଢ଼ି ଦେସି, ମିଠା, ଚକୋଲେଟ୍ ସବୁ ଜିନିଷ୍। ଏନେ ମୁଇଁ ଗଣେଶ ବାବାକେ ଭୋଗ୍ ଛଡ଼େଇ ଦେସି, ତାପରେ ଯାଇକରି ଏନେକା ମୁଇଁ ସାଇ ବାବା ଲାଗି ବି ବାଢ଼ି ଦେସି। ଆଉ ସାଇ ବାବା ଲାଗି ମୁଇଁ ବାଇଗନ୍, କଦେଲ୍ ଭଜା ସବୁ ଜିନିଷ୍ ତିଆରି କରିଥିଲି। ଏଟା ମୁଇଁ ଚନା ଝୋଲ୍ ବି ତିଆରି କରିଥିଲି। ହେଟା ଗୁଡ଼ା ମୁଇଁ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଗୁଟେ ଥାଲିରେ ବାଢ଼ି ଦେସି ସାଇ ବାବା ଲାଗି, ଆଉ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ସାଇ ବାବାକେ ଖୁଏଇ ଦେସି। ଆଉ ଲାଷ୍ଟକେ ମୁଇଁ ମିଠା, ଚକୋଲେଟ୍ ଖୁଏଇ ଦେସି। ଆଉ ଏନେକା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଆଲତି ବି ପଢ଼ି ପକାଲି। ଆଲତି ପଢ଼ି ସାରସି କି ଏନେକା ମୁଇଁ ଅଗ୍ନି ଦେବତାକେ ଶାନ୍ତି କରିଦେସି, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣମାନେ ଯେତେବେଲେ ବି ଆଲତି ଦେବେ, ଅଗ୍ନି ଦେବତାକେ ଶାନ୍ତି କରବାଟା ଭୁଲବେ ନି। ବେଲେ ମୁଇଁ ଗାଏ କୁକୁର ଖୁଜବାର୍ ଲାଗି ପଲେଇ ଯିସି ଇଟା, ଲେକିନ୍ କୁକୁର ତ ମତେ ମିଲିଯାଇସନ୍, ଲେକିନ୍ ଗାଏ ମିଲବାରଟା ବହୁତ ମୁସ୍କିଲ୍ ହେସି। ବେଲେ ମୁଇଁ ଅଲଗା ଗାଁ ନିକେ ଯାଇ ଲାଗ୍ସି, ଆମର୍ ଗାଁନେ ମିଲଲେ ହିଁ ନି, ବେଲେ ଅଲଗା ଗାଁ ନିକେ ଇଟା ଗଲି, ଏନେ ଖୁଏଇ ଦଉଥିସି। ବେଲେ ଇଟା ମୁଇଁ ଟିକେ ଦୂରେ ଦେଇ ଦେସି, ବେଲେ ମୋର୍ ମା ମତେ ଗାଇଲ୍ ଲାଗୁଥିସନ୍, ଏତେ ଦୂରେ କାଁଯେ ଦେଇଛୁ ବୋଲି। ବେଲେ ତାପରେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ଗାଏକେ ଖୁଏଇ ଦେସି ଆର୍ ତାହାକୁ ଜୁହାର୍ କରିକିରି ମୁଇଁ ପଲେଇ ଯିସି ଘରକେ। ଘରକେ ଯାଇକରି ଦେଖ୍ସି କି ଇନେକା ଆମର୍ ନିନି ମାନେ, ବାବୁ ମାନେ ସବୁ ଆସି ସାରିଥିସନ୍। ବେଲେ ତାକର୍ ମାନଙ୍କର ଇଟା ଗୋଡ଼ ଭଲ୍ ଭାବେ ଧୁଇ ଦେସି ଆର୍ ନିନି ମାନଙ୍କୁ ଇନେ ମୁଇଁ ଅଲତା ମଖେଇ ଦଉଥିସି ଆର୍ ବାବୁ ମାନଙ୍କୁ ଚନ୍ଦନ ସିନ୍ଦୁର ହେଟା କରିକରି ମଖେଇ ଦେସି ଆର୍ ତାହାକୁ ମାନଙ୍କୁ କହେସି, ଯତିକି ବେଗିର୍ ଭିତରେ ବସିଥିବ। ତାପରେ ଯାଇକରି ତାକର୍ ମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ଭୋଗ୍ ମାନେ ବାଢ଼ି ଦେଲି ଆଉ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଆନିକରି ତାହାକୁ ଦେଇଦେଲି। ତାପରେ ମାନେ ଏଟା ସବୁ ଖାଇ ଖୁଆ ସାରଲେ, ଏଟା ଘର୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ବାହାରୁଥିଲେ, ବେଲେ ବହି ଆର୍ ଯେନ୍ଟା ମୋର୍ ଯଥାଶକ୍ତି ହେଲା, ଚକୋଲେଟ୍ ଫକୋଲେଟ୍ ସବୁ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଦେବାର୍ କଥା, ପଇସା ପତର୍ ମୁଇଁ ଦେଇଦେଲି। ଆର୍ ସଭେ ହେଟା ମତେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦଉଥିସନ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି, ମତେ ପୁରା ଖୁସ୍ ଲାଗି ଯାଉଥିସି। ଆଉ ଏନେ କୁନୁ ବାବୁଟା କିନି ମତେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେବାର୍ ଲାଗି ପହେଲା ଆଉଥିସି, ବେଲେ ତାପରେ ବି ଇଟା ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେଇଦେସି। ଆର୍ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇଟା ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲର୍ ଭିଡିଓ ଏ, ଏନେ ମୁଇଁ ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲେ ଏନେକା ଦୀପ୍ ଦେଇଦେଲି, ଧୂପ୍ ଖାଡ଼ି ଦେଇଦେଲି, ଏନେ ଧୂପ୍ ଦେଇଦେଲି। ଆର୍ ସାଇ ବାବାର ପ୍ରିୟ ଇଟା ମୁଇଁ ଚନା ଭୋଗ୍ ଦେଇଦେଲି। ପହେଲା ଗଣେଶ ବାବା ଲାଗି ବାଢ଼ିଦେଲି, ତାପରେ ଯାଇକରି ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସାଇ ବାବା ଲାଗି ବାଢ଼ିଦେଲି, ଆର୍ ଗଣେଶ ବାବାକେ ମୁଇଁ ଏନେ ଖୁଏଇଦେସି। ଆର୍ ତାପରେ ଯାଇକରି ସାଇ ବାବାକେ ଖୁଅଉଥିସି, ଆର୍ ଏନେ ଆଲତି ଦେଇଦେସି, ଯେନ୍ଟାକି ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲର୍ ଆଲତି ଥିସି। ତାପରେ ଯାଇକରି ଆଲତି ଦେଇ ସାରସି କି ତାପରେ ଅଗ୍ନି ଦେବତାକେ ମୁଇଁ ଶାନ୍ତି କରିଦେସି। ଆଉ ଅଗ୍ନି ଦେବତାକେ ଶାନ୍ତି କରି କରି ତାପରେ ମୋର୍ କ୍ଷମା ପ୍ରାର୍ଥନା କରିଦେସି ସାଇ ବାବାନେ, ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ମୋର୍ ଭୁଲ୍ ହେଇଛେ, ମତେ କ୍ଷମା କରବ ବୋଲି। ଆଉ ଏନେକା ରାତିର୍ ବେଲର୍ ଭିଡିଓ ଏ, ଯେନ୍ଟାକି ଦୀପ୍ ଦେଇଦେଲି, ଧୂପ୍ ଖାଡ଼ି ଦେଇଦେଲି, ଆଉ ତାପରେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ଧୂପ୍ ଦେଇଦେଲି। ହେଟା ଦେଇ ସାରସି କି ମୁଇଁ କିନି ରାତିକା ଇଲାଇଚି ଭୋଗ୍ ଦେଇଥିସି। ବେଲେ ଏନେ ଗଣେଶ ବାବାକେ ଦେଇଦେଲି, ତାପରେ ଯାଇକରି ସାଇ ବାବାକେ ଭୋଗ୍ ଛଡ଼େଇଦେଲି। ବେଲେ ଏନେ ଗଣେଶ ବାବାକେ ମୋର୍ ଭୋଗ୍ ଗ୍ରହଣ କର କହେସି, ତାପରେ ସାଇ ବାବାକେ ବି ମୋର୍ ଭୋଗ୍ ଗ୍ରହଣ କରବାକେ କହେସି। ଆଉ ତାପରେ ଯାଇକରି ଭୋଗ୍ ଲଗାଇ ମୁଇଁ ମନ୍ତ୍ର ପଢ଼ିଦେସି। ଏନେ ମୁଇଁ ଆଲତି ବହି ପଢ଼ିଦେସି, ଆଉ ଆଲତି ବହି ପଢ଼ି ସାରସି କି ତାପରେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ସେଜ ବହି ପଢ଼ବାରଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରସି। ଆଉ ସେଜ ବହି ପଢ଼ୁଥିସି, ଆଉ ଏଇଟା ମୋର୍ ଲାଷ୍ଟ ପାଲି ଏ ବୋଲି ମତେ ପୁରା କେନ୍ତା ଲାଗି ଯାଉଥିସି, କାଁଯେ କି ସାଇ ବାବାକେ ପୂଜା କରୁନ୍ କରୁନ୍ ମତେ ପୁରା ବହୁତ ଖୁସ୍ ଲାଗୁଥିଲା। ଆଉ ମୋର୍ ଲାଷ୍ଟ ପାଲି ଦିନ ମୁଇଁ ପୁରା କନକନିଆ ହେଇଗଲି। ଆଉ ତାପରେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ଏନେ ଅଗ୍ନି ଦେବତାକେ ଶାନ୍ତି କରିଦେସି। ଯଦି ମୋର୍ ଭିଡିଓରେ କିଛି ବି ଭୁଲ୍ ହେଇଛେ ତ ମତେ କ୍ଷମା କରବେ। ଲାଇକ୍ଟେ କରବାର୍କେ ଭୁଲବେନି, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର୍କେ ଭୁଲବେନି, ଆଉ କମେଣ୍ଟରେ ଓମ୍ ସାଇରାମ ବି କରବାର୍କେ ଭୁଲବେନି। ଆଉ ଓମ୍ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ସଦ୍ଗୁରୁ ସାଇନାଥ ମହାରାଜ କି ଜୟ।